छोटका। हाँ। काम होइ गा? काम होइ गा, साफ होइ गा। साफ होइ गा? हाँ। अरे यार, बड़ी गर्मी है बच्ची, अति गर्मी है। बूढ़ा तो कहूँ पंखा वंखा बैठी हुई है। सब काम होइ गा? हाँ, चलो। खाना वाना तो नहीं खाना? हाँ, हाँ। चलो जी, थोड़ा पंखा जुड़ावा जाए, बहुत गर्मी लाग रहा है, बड़ी पसीना बहुत निकरे आवा, चलो। अरे बाप रे, चलो थोड़ी देर। छोटका। हाँ। चला बच्चा, चला, पंखा चला। हाँ, तो भैया, हमका लागत कुछ ज्यादा ही गर्मी है। हाँ। अरे बच्ची, कपड़ो परे हैं गर्मी मा। जहाँ जाओ, वहाँ काम है, काम। से हवा नहीं लागत है। अरे, जहाँ जाओ, वहाँ काम है, काम। अरे दादा, फिर बैठ जाओ, जुड़ा लियो, तो चला जाए। काम ना खत्म होई, ना गर्मी खत्म होई। और यहू कामो ना खतम होई। ना। हियाँ आन बैठे कि जरा ठंडवा ली, तो हियाँ हवै नहीं लागत पंखा में, पता नहीं का होइ गा है। इतनी गर्मी, पंखा में नहीं हवा। सबके हुआँ एसी लागे, कूलर लागे, हमरे लोगन के तो सास, घर मा कहा जात अम्मा से एसी लगवा दे, लगवा दे, लगवा नहीं रही है। आई छोटका, चलो कुछ कहा जाए तो एसी लगवा दे, एसी। जी, हाँ। चलो, अम्मा के रे मक्खन लगावा जाए। हाँ, चलो। कह दे सबके लाग अगल बगल, हाँ, अपने हियाँ नहीं लाग है, लगवा दे। कपड़ा रख दे, चला जाए। चलो। ई पंखन मा तो कुछ नहीं जान पड़त है, मारे पसीना के रे। काम करो, फिर वो गर्मी में बैठे नहीं कि थोड़ी देर। हमारी बूढ़ा तो बढ़िया मजे से बैठी रहती, काम तो उनका परत नहीं हुआँ। और हम बच्चन का भैया खाना देना। हाँ, चलो तो जल्दी देखा जाए। हाँ, देखिए। इतनी महंगी महंगी बोतलें आउती हैं, पता नहीं कौन इतना यूज करत जाती हैं कि सब टूटा ही पड़ी रहत है। जहाँ देखो सामान टूटा ही पड़ा रहत, चश्मा या इधर पड़ा, मोबाइल हुआँ पड़ा, कोई चीज का होश नहीं रहत है। का पड़ा अम्मा? बताओ, ये इतनी अरे जानती हो, गर्मी छुट्टी हो गई हमें, और लड़िका घर मा रहिहैं तो कुछ तो कुछ करबे करिहैं। अम्मा, अरे तो चाहे कतनो कायदे से रखा सामान। अम्मा, अरे शरबत पियो ठंडा ठंडा, तुम्हारा दिमाग होगा गरम। हाँ। ये पी लियो, तुम्हारा दिमाग तो और आज ठंडा है। ठंडा है। गर्मी बहुत जोर है। आज काहे का इतनी बड़ी भारी प्यार अरे अम्मा, हम लोग तो रोजे प्यार देखाइत थे। तो अम्मा समझ नहीं तो तुम लोग का प्यार। हाँ। अम्मा, अरे अम्मा, बात कुछ है। नहीं, बस यहाँ हम लोग हैं, अम्मा बैठी हैं। अम्मा, यही शरबत। जब चुगला हो जाती है। हाँ। उनके वहाँ एक एसी पहले लाग रहा है, अब दिन दूसरी लाग गई है। तो? तो अरे अम्मा, हम लोग कहित रहे, अपने घर मा लगवा दे, तो बहुत गर्मी हो रही है। सुन लियो कान खोल के, एक दूसरे के घर में देख के कौनो सामान का नाम न लिहो। समझो? अरे अम्मा, तनी गर्मी हो रही है, तो लोग दिन में नहीं, रात को तो सुकून से पहुड़ रहबे। तो जा मंगवाओ जाए, हमारे पास पैसा नहीं। अबहीं तो वो बेचे रहो। कौन तो? पैसा अलमारी में रखे रहो, उन्हीं से मंगवावे। अब सुनो, पप्पा जी ना पैसा हमारे पास पैसा वैसा नहीं। रखे हो। का करे हो सब पैसा? नहीं, नहीं, हमारे पास पैसा वैसा। बैंक में जमा करियो, फिर मर जइहो तो का होए? पैसा जमा तो रही है, रखे रही। मर तो जावे तो है। हम लेके जाबे साथे। बहुत लेके जाइहो। अच्छा, ले जाए, एसी लगवा दो, तो बढ़िया पहुड़े ठंडी में यहाँ। मरे की बेरिया जानती हो, पूरा सब ऐसे खूंटे बांध के हियाँ पहुँच लिया बस। अच्छा। हाँ। अच्छा, थोड़े पैसन के तो एसी लगवा दियो। एको पैसा नहीं। हाँ। बैंक में पैसा चलो हर महीना जाती जमा करे होती, यो नहीं का एसी लगवा देती। काहे दे दे? एसी लगवा दे। काहे दे दे? अरे अम्मा, बहुत गर्मी लागत है, इस समय बहुत गर्मी हो रही है। खाना बना किचन में बहुत गर्मी लागत है। चलो, चलो, जाओ, खाना बनाओ। अरे खाना बना लिया तो तू ठंडा लिया करबे एसी में। और रात में तो भाई, हमरे पास पैसा वैसा नहीं है, तुम लोगों के पास हुआ तो जाओ मंगा लो, जाओ, हमारे पास पैसा। हम लोगों के बताओ, तुम्हारे घर आए तो तुम ना मंगे तो का हुआ? अरे भाई, तुम घर आए हो तो मंगाए। मायके से लेके आए हो तू? हर चीज का मायके से लेके आए। बिल्कुल। कुछ अम्मा पंखा तो लाए ना। दिए चाहिए। कूलर लाए ना, एसी तुम मंगाओ। दिए चाहिए। तब नहीं पता रहे कि गर्मी, एसी, कूलर, सब चीज दिए चाहिए। तो कुछ कूलर दिए तो नहीं। मिला रहा है, तुम्हार तो मिला रहा है। तुम्हारे बाप माता कुछ दिहिन है? कूलर, पंखा, टीवी। हाँ, कहाँ है? दिखाओ आपका, कहाँ है? तब कबाड़खाना बन गया। कबाड़खाना बन गया। अब देख देख के चलाए चलाए के सब खराब कर दिया। अब जब सब खराब है तो भाई कहाँ है, कहाँ है? जाओ, जाओ, यहाँ से जाओ। मगर अभी एसी लगवाई हो, मत जाओ। हमारे पास पैसा नहीं। हाँ, बोलिए, ये लगे पैसा ना कबो है। अब जीजी, हम तुमसे का कहत रहा है? सही, अम्मा से बात कहना है बेकार है। हाँ, जाओ। सबके घरन में लाग गई, नहीं इनका सबसे ज्यादा, इनके तो गर्मी नहीं लगती तो बस। एक तो पहली बात, तुम लोगन के दूसरे के घर की सामान देख के बड़ा भारी तुम को लोगन का जलन हो जाती है। हमार जलन नहीं होती। तो का अम्मा, दूसरे घर की गर्मी अपने ऊपर ले ले का? गर्मी तो लागत है। खाली एसी का है ना, और काहे तुम्हारे गर्मी लागत है, हमरे नहीं लागत का? खाना चलो बनाओ तो पता लागे कि गर्मी लाग रही है, नहीं लाग रही है। हाँ, वो बना के खाइन थोड़ी ना है, आज नई आई हुई हमका बना के खवावे। अम्मा, पहले इतनी गर्मी नहीं होत रही, इतना अब गर्मी होती है। चलो, जाओ। चलो छोटका, इनके लिए काम चल, भागो। शरबत पी ली अम्मा? हाँ, पी ना ली। पियो तो ले लो, ले जाए, ले जाए। ले जाओ। और ये देखो, इतनी महंगी महंगी बोतलें मंगा मंगा के कहाँ से आता है पैसा? ना, धर दे जा। धर दे जा। बैठो अम्मा, तुम गर्मी में यहाँ। जाओ। बैठो कूलर में। एसी मंगाई है, हमेशा एसी में बैठी है, एसी चाहिए, जरा सा काम। कहाँ गए रहा भैया? हैं? पसीना पोंछ रहे हो? खेलने गए थे। कहाँ? ऐसे गर्मी मा कहाँ खेला जात है? घर में बैठा जात कि खेलै जावा जात है? अरे, इतनी गर्मी हो रही है, एसी लगवा दो। क्या? एसी लगवा दो। एसी लगवा दे? हाँ। महतारी सिखाए के पठाइस है का तुमका? नहीं, हमको गर्मी लग रही है। भागो नहीं तो बहनों मार मार के बहनों तुमको गधा बना देबे। एसी, माँ तो माँ, बेटा हमारे सर पर खड़े भैया, एसी मंगा दियो दादी। दादी, एसी लगवा के बस आ गए, ऐसे ऐसे करो। मम्मी, खाना दो। खाना, भुखा गयो का? हाँ। कहाँ खेलत रहो? नहीं, बाहर खेल रहे थे। अब पहिले बता, हमार लोग का काम करो कि नहीं? काम करो कि नहीं करो? दादी, एसी वाला वही हमार भगा दी। मारू के? हाँ। का कही मैं? अरे, भाग गए, कौन है एसी कैसी? अरे भैया, ना लगवा है, जहाँ जी का ये पठाओ। बूढ़ा बच्ची, हाँ, लड़कनो नहीं, लड़कनो छोड़ती नहीं है। छोड़ती है। इनके भैया गर्मी खातिर लड़का बच्चे सोचे रहा कि लड़के जो है तो इन्हीं के वो तनी वही बोल दी है। वो ना पसीना है ना, पसीना शरीर मा आवत है, मगर ई करेजा इनके पसीना नहीं, आज पसीजत नहीं है जो इनका। हाँ, अरे जा भैया, तू खाना जा, जा, सब जा, खाना खा ले। चले ना। हाँ, नहीं, लौटा लागे है, लागे है। अब छोटका पप्पा से बात कर। हाँ, हाँ। वो नहीं, पापा जाए का सुन दियो। पापा का संझा का बूढ़ा ना जाने, चुप्पे अकेले बाहर जब लगे ना बैठी में, तबे कहो। पापा सुन ले हमारा बात। हाँ, वही सुन लेहैं, मगर ये बूढ़ा का नेक जो ना रहेंगी। जाना तो पापा अपन सही है। जब बूढ़ा भड़का दे तब पापा के दिमाग गरम हो जाती है। हाँ, नहीं नहीं से चलो, एक चांस मारा जाए, शायद लागिन जाए। हाँ, चलो, चलो। उनका खाना दियो जाए, चल युवराज का। चलो, अब भैया खाना दे तुमका। बप्पा, ले शरबत पी लियो। हाँ? शरबत पी लियो, बप्पा। बूढ़ा आए ना? हाँ, बड़ी गर्मी है ना, बप्पा? काहे बूढ़ा पी है? हाँ, दे दी बूढ़ा कहीं। बूढ़ा। अरे, अम्मा दे, अम्मा दे दी। आज जुलाई में बड़ी गर्मी है ना? हाँ, हाँ, बड़ी गर्मी है। आई, तीनों को नींबू पाउडर तो सही लगा। बप्पा, डाले हैं नींबू। अबकी ले छोटका बना, अब थोड़ा बना तो ज्यादा डाल दे आप। हाँ। पप्पा, कल बेल ले, बेल का शरबत बना दे आप। हाँ, हाँ, हाँ। अरे गाँव जवैया तो रहा, लेकिन अब देखो। अरे, अपना गाय भी ले आए। हाँ। का गर्मी का फायदा कर पप्पा? कोई काम है का? हाँ, कोई काम रहा है पप्पा। बताओ। अम्मा से कहें तो ई तो सुनी नहीं। का कहें? हम पप्पा, इस साइड बड़ी गर्मी है ना। खाना बना तो बहुत गर्मी लागत है। भाई, गर्मी तो है, तो एक काम है, बच्चे कह रहे हैं कि याक एसी लगवा एक कमरा में लगवा ले पप्पा, हम लोग खाना बना के जुड़ा ले। अरे, पैसवा तो हम थोड़ा अपने दांते में लगवैया रहन। तो अरे पप्पा, दांत की बात नहीं, गर्मी तो बहुत है। खाए खाना होता। आए तो चलो, देखित है। अरे पप्पा, लगवा देते थे, अम्मा से तो इतना कहे, इतना कहे, वही तो सुन पाए हैं। हाँ। गेहूं बिकान रहे तो पैसा तो खैर बूढ़ा लगे धरा, तो का कहीं ना लगवैया। ना, कहीं पैसा ना है, कहीं ये नहीं लगे है। ये नहीं हवे। ई बुढ़िया पैसा दे दियो, तो ऐसे निकल नहीं सकता। हाँ, तो पप्पा मगर लगवा दी, चाहे याक लगवा दी, बस दोनों जने काम हम लोग काम चला लिया भाई, मैनेज तो बच्चे करो। हाँ, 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 कर लिया। ज्यादा बहुत पप्पा न चले पाए। बहुत बिल ना आए। बिल उल बहुत ना आवे, अब हमरे पास ज्यादा पैसा कौड़ी रह नहीं गवा है। ठीक है ना? ठीक। हाँ, अरे बप्पा, रात में सो जावे, दिन मा तो चलो जैसे वैसे कामे करा करी थे, रात का तो आराम से सुनो, लगवाइबे वो, लेकिन बूढ़ा से ना बताओ। नहीं, नहीं बप्पा, बूढ़ा से ना बताइबे ना, तो फिर बप्पा उनसे बताइब का? अरे छोटका, कौनो बहाना बना लिया जाए। नहीं तो बुढ़िया एक करम हमारो बाकी ना रखी। बप्पा छोटैया के बार भी नहीं यो तो हम देखते हैं ना, ओकर तो जो जान जाए, एक तो ऐसन कहा थे लड़का बच्चन मा सब लुटाए हैं। हाँ, और सही बात। जान जाइए तो छोटका पप्पा तो नहीं तो लड़का बच्चा है। अरे तो बात समझे तब तो, समझे का, लड़का बच्चा तू समझती, वो तो नहीं समझती। लेकिन हाँ। लेकिन बताए दिमाग से नहीं, नहीं, बताइब ना, बताइब ना। ठीक? हाँ, हाँ, चलो, बताई काल ना। कुछ जुगाड़ उगाड़ करी तो, हाँ। हाँ, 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 बताइब ना, ठीक है। चलो, नींबू डाल के लाए करके। चलो, शरबत उरबत दे दी, बप्पा, भैया का नींबू का, अच्छा, सुनो, डाल दिया। हमार कापी जौन है, जरा ढूंढ ढूंढ के दियो। बप्पा, ठीक, वहाँ से चुरा के निकाल ले। हाँ, वही कहूँ जाइए, वहीं तो निकाल ले। हाँ, हाँ, ठीक, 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 ठीक। चलो, शरबत बना दियो। हाँ, शरबत निकाल ले, कौन लाए? अरे, गिलास ले ले, रूह अफ़ज़ा के ला बना के लाए। नीक, नीक लाए। ठीक, ठीक। काम नहीं करना, ना काम करे, ना कुछ। का करतो? बच्ची बोलो। का है अम्मा? अरे, का बताई, घर से, मइके से मेरे फोन आवा। का होइगा है? हाँ, अरे, कुछ काम है, चली जाई। तो जइहो का? हाँ, 2-4 दिन के खातिर। अरे, तो अम्मा, कपड़ा वपड़ा रख दे तुम्हारे। हाँ, रख दियो। क्या चल। कपड़ा दो चार ठिया, दो चार ठिया रख दियो, पैंट शर्ट का। पैंट पहनियो ना। आपका राखी मामा खातिर ले चलिए। हाँ, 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 या बात सही है। यही खातिर बाकी अपने भैया खातिर लिए जाए। पैंट वैंट। हाँ, जाओ, रखो, जाओ, चलो, धोती, कपड़ा। चार धोती रख दे, ब्लाउज, हाँ, आप पहन के चलो, जाओ। हाँ, जल्दी रख दियो, फिर जाइए। तो अम्मा कब लौटिहो? अब 5-6 दिन बाद हो गए। अरे अम्मा, जल्दी चली आ। अच्छा, ठीक है, कोशिश करते हैं। ठीक है। दिन का, ई 15 दिन ना आवे तो हमका का करे का? और अच्छा बा, चली गई, यही बहाने हमार कामो हो जाई। बप्पा कहिन है तो शायद उनके बदौलत लागी जाए हम लोग। और का कहत हवे, अब ई गई तो बढ़िया हवे, नहीं तो खुरपेची कर कर के बप्पा मना कर देती। छोटका? दीदी, हाँ? गई। गई? हाँ। कपड़ा पहन के 4-5 साल गए थे, 4-5 दिन ना आवे। हमसे कहती ना, 4-5 दिन, तो हम कहीं 4-5 दिन, मनमा कहीं कि तुम 10-15 दिन ना आओ। और यही बहाने अपन काम हो जाए। बप्पा पकड़ नहीं, लागे ना, दे, हम रही है तो अपन घर में। जान जाइए, बप्पा तो भैया खुरपेची करते हैं, एसी वेसी ना लगवावे दे। हाँ, चली गई तो अच्छा भवा। कबो कबो भगवानो सुन लिया, सुन लिया थे हमार लोग के बात। हाँ भैया। चलो। ठीक है। चलो, बप्पा काल तो लगवाई दे। हाँ, काल। आयु। का है ये उधर? फोन आ रहा। बाबा क्या? हाँ। देखो जीजी, का कह रहे हैं। हाँ, देखी। हेलो, हेलो, बप्पा। हाँ। का बात है? का फोन करे हैं? अरे, एसी वाला आवत होई। हाँ। और उसे आजे लगवा लिहो। ठीक, ठीक। देखो, बाहर खड़ा हवे वो। अच्छा, अच्छा, अबे जा। हाँ। और पप्पा, सुनो। गई है 2 दिन का, 4 दिन का कहिन है, 2-4 दिन का गई हो गाँव, तो अरे, चलो, अच्छा है, थोड़ी दिन का बुढ़िया गए। और सुनो, और अच्छे से लगवा लिहो। हाँ। पैसा वैसा ओका कुछ दिया होई कि नहीं? अच्छा। ठीक, ठीक। हाँ, चलो। चलो, अच्छा, ठीक, ठीक, देखी जाओ पप्पा गेट पर। हाँ, हाँ, जाओ, जल्दी जाओ। हाँ, जाना। अरे, छोटका? हाँ। हाँ, चलो जल्दी एसी चलाओ। हाँ, चालू करो। हाँ, जल्दी चालू करो। हाँ, चला। आहा, भैया, एसी अबे के ठंडा अंदर है। बात ही अलग है, हैं? अबे ठंडाई देके बैठो। चलो, यही बहाने बूढ़ हो गए। हाँ। गर्मी में थोड़ा आराम मिले। हाँ। आहा, फिर आती है अब दीदी, बहुत चैन आवा है, अब हमका बहुत सुकून मिला है। हाँ। मार गर्मी में यहाँ 2 महीना परेशान हो गई। सही बात। पिछली बार कहा गया तब बूढ़ा हम ना कह दिन, और ये बार कहा गई। अरे, गाँव ना जाती। हाँ। पप्पा ना ही जरूर पप्पा करा के जाना ही, उतना लड़ती पप्पा से कि पप्पा लगवैबे न करते। ना लगवाती। वो मना कर देती तो बेचारे का करते बेचारे। उनका कहाँ चलता है उनके आगे? अब आई है तो देख, कितनी बातें सुनाई है। अरे, तब की तब देखी जाई बच्ची, अब वही तो अब हवा तो सब खा ले। ले लो, चलो। हाँ। छुटका, पता नहीं बुढ़िया का, हम तो 10-15 दिन, 1 महीना। गर्मी भर में रहे तो सही है। सही बात है। हाँ। गर्मी भर रही तो सर जाई वहाँ दुनिया से वा। वो अरे, देखियो गर्मी में देखा है, हाँ। हो का? वो क्या अपने उनके गर्मी नहीं लागत है। अरे, उनके गर्मी नहीं लागत गर्मी लागी तो पहले भागी आई। नहीं, चाहे जो का बता दे से? का कहीं था, 2 दिन भाग गए। हाँ। और का कहा तो वो गर्मी कहाँ आई जाए? ज्यादा गर्मी लगे, रुकबे न कहीं करे। और नहीं, अपने 5 दिन कहीं, 2 ही दिन में आ जाए। आ जाए है। हाँ। नहीं, जब अपने गर्मी लगे तो गर्मी, ना लगे तो नहीं गर्मी। का भैया? दादी आई है, अरे छुटका भैया, भागो, दादी आई है। अब देखे कतनी आफत करी है। अरे भगवान, कहाँ है, कहाँ है? अरे छोटका, एसी पहले बंद करो, फिर बात करो। अरे कुछ नहीं अम्मा। अरे, जल्दी जल्दी बड़ा आ गए। जल्दी, जल्दी आ गयो। का करे जल्दी आ गयो? तो चलो, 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 चलो। कह रहा कि 4-5 दिन बाद ही और 2 ही दिन में चली आई। हम कहाँ जाए तो अपने घर का। अच्छा, गर्मी लागत रहे हो यार, हम लोग। अरे अम्मा, हम कहे चलो, अरे, हम बैठो, बैठे तो दियो। अरे, हियाँ बैठियो का? और ये कमरवा कैसे ठंडा है? हैं? अम्मा, अब वो ठंड है, आगी मारे। ये बैठो। काहे मारे ठंडा? आज गर्मी कम है। ओ, अच्छा, एसी लग गई। हाँ, हाँ? हाँ, एसी लग गई। एसी लगवाए अम्मा हम लोग। किधर, कहाँ से लगा एसी? हम लोग पैसा दिए हैं ना। कहाँ से लाई पैसा? हमारा ई बचा के रखे ना, हम बचा के रखे रहा। अच्छा, कहाँ से? कहाँ से? अम्मा, कहाँ से? हम लोग पैसा झूठ नहीं बोली है। हाँ। पैसा नहीं हो जाए, हमरा लोगन के माइके से आई। आई है। माइके से पैसा तो हम लोग बुला के लगवाए हैं ना। अच्छा। अच्छा, और ऐसे तो दू जनिन के एक एक अलग अलग होता नहीं है। तो अलग अलग नहीं, हमार लोग के भैया है, वो कहीं बच्ची, आधे पैसा छोटका के भैया दिन, आधे हमार भैया मिला देन, हम लोग मिला के लगवा ली ना। हमका चराऊ ना दू जनी, हम बहुत चरे हन। अच्छा। बार ऐसे सफेद नहीं भए। अच्छा। अरे, हम बैठो जाओ, समझो? जोर लागत हमका चराऊ ना। अरे, बैठो, बैठो, हाँ। बैठो, बैठो, बैठो। अब बुढ़ऊ से पूछी थे। पापा पता है। पापा पता है। अब पापा जाने से लगवा ली। हमका तो नहीं पता है। पापा पता है। अम्मा तो चले गए, तुम्हें का पता हो रहा है? तो मम्मा भैया रहा है? तो मम्मा गाँव चले गए। हाँ, वो पूछे थे, रुक जाओ। जाओ, पूछो ना। कहाँ गए? कहाँ गए बुढ़ऊ? ड्यूटी गए हैं अम्मा, घर में नहीं है। कहाँ गए? ड्यूटी। ड्यूटी गए? हाँ। हाँ, अबे जी बताइए। तुम जब तक जुड़ाओ ना। हाँ, ये बैठो, जुड़ाओ। जुड़ाओ। हाँ, बैठो, बैठो। बेटा, तुम जाओ पहले। और बचिया, बचिया जाओ। पानी। बताओ ये। नहीं रहे थे तो यह इतना का आजादी, अब बताओ और अभी, अच्छा, अच्छा, ये बेटा, चाय मत पियो। अब यहाँ से भागे के, नहीं कर के तो बाहर सो गए। हम लोग ये कान फैला के सो गए आराम से। हाँ, कितना मौज आ रही है। अब हम सोवे न दे, का पहन कर लिया है। जाए सोवे, मौज करे पाए।